Do amighi, no, se trova in ostaria, no, a ciacoar, no. "Jacomo, devo dirte na roba." "Dime, dime." "Scolta, ma vegnerisi ti co mi in Rusia, che devo far un viageto in Rusia?" "In Rusia?" "Ma te paghi mi e spese, dai." "Ma scolta qua, in Rusia, ma chi che parla ruso, ndar in Rusia?" "Parlo mi ruso." "Ti te parla ruso?" "Madona, vara che là xe senplice, basta che te parle col finae de Oschi, Matrioschi, Svaroschi, te parlo co Oschi, no? Orcomadoschi, e tuto quanto, no? Xe senplice." "Ah, se te o disi ti." E i parte, i ciapa l'aereo, no? Convinto quel altro, i riva a Mosca, a l'aeroporto, i vien zo da l'aereo, no? Ndar avanti e indrio. "Jacomo, go na fame torno." "Dimeo a mi, quel viaio aereo me à fato vegner na fame." "Dai che se trova un ristorante." I vede sto ristorante, no? I ciapa, i va dentro, lì se senta, no? Bel luso, tovaie, tuto bel, orco can. Se senta: "Madona, ma sito sicuro qua? Varda che qua i te spea." "Tasi su, che pense mi qua, dai, dai." "Chi che ordina qua?" "Ordine mi, parle ruso. Cameroschi!" E riva el camerier, no? "Due bracioloschi e una botiglia de verduroschi." El camerier scrive, ciapa e va via. Ma quel altro fa: "Ma l'à ben capìo quel lì? L'è ndà via co na facia." "L'à capìo, sì, parla co Oschi qua." Orco can. Cioè, dopo un fià no che riva le bisteche co la botiglia de verduso, no? "Vèito, vèito, basta parlar co Oschi finale, e i capise qua, no?" E se magna le bisteche e beve la botiglia de verduso. Dopo un fià: "Satu, Jacomo, che go ancora fame, mi." "Ah, dimeo a mi, se fè fora n'altre do braciole e n'altra botiglia de verduso." "Dai, dai, ordina ti, parla ruso." "Cameroschi!" Riva el camerier. "Altre due bracioloschi e un'altra botiglia de verduroschi." El camerier fa par ndar via, torna indrio: "Ari, porco de quel can! Sè fortunai a trovarme mi che son veneto, e ringrasiè el Signor che son veneto, parché se no, col casaroschi che ve portavo le do bracioloschi co la botiglia de verduroschi."